Bishi din ruka piche te, bishi prathana kura piche te, aji moi khan laga sapna to isor para pura kuri dise. Andhera rati khan par hoi jaise, ujala din to aji ahise. Khushi janai ase moi khan N P O leaders khan ke, isor para apni khan ke bishi blessings dibi. Eastern Naga manu khan laga khushi din to aji ahise. Apni khan laga mata paru morom, moi khan laga mati karne thaka dukh. Isor para sob dekhi kene aji ashirwad dise moi khan ke. Hosa rasta te jai kene khushi laga gana kuri ase. Ekta mon, ekta bhabona, Eastern Naga bosti bosti te, isor laga hosa kotha to moi khan laga majot te thakibo. Khushi janai ase moi khan khan ke, isor para apni khan ke bishi blessings dibi. Eastern Naga manu khan laga khushi din to aji ahise. Isor ke dhanyabad, N P O ke ashirwad, moi khan Eastern Naga khushi ase. Amen. We have finally did it. Thank you for your sacrifices. Coming back to the program, etiya ami welcome address nimite Shri N. T. Damlong Phom, President, Eastern Nagaland People Union Dimapur, taike time di ase. Sodai morom kuri kena maan kuri thaka ENPO laga president aro ENPO laga officials khan, Kohima unit laga ENPO laga president para loi kena office bearers khan, Chumou laga president para loi kena officials khan, aro yate tribe alag alag laga president khan aro officials khan, aro yate sodai maan kuri thaka Dimapur aro Chumoukedima laga Eastern Nagaland laga pastors khan, reverend khan, aro yate ENPO manu Chumoukedima aro Dimapur te thaka kiman jon ahi kena ase, apuni khan sob logote bishi khushi pai ase, aro apuni khan sob logote welcome kuri kena loi ase. Poila Parmeshwar ke bishi dhanyabad di ase, aji enika din bhal pai kena ama khan khushi para log kuri bole dia karne Parmeshwar ke bishi dhanyabad di ase. Aro secondly, I on my own behalf and on behalf of Eastern Nagaland people living in Chumoukedima, Kohima and Dimapur, sob laga naam te ama khan laga ENPO president para lead kuri kena aro poila ama khan ENPO memorandum submit kura time te lead kura late Y. Mangko, late Tushi Wangtong para loi kena leaders khan kiman jon etu aji etu FNT achieve kuri bole karne sacrifice kuri ase. Sob logote congratulate kuri ase aro sob logote bishi khushi pa janai di ase. Aji takhan para sacrifice kura karne, aji takhan para kam dangor kura karne, aji ama khan yate khushi pai kena log kuri bole chance dise. Etu karne takhan sob logote bishi khushi pa janai di ase. Ama khan napahoribo lage, purana manu khan takhan para shuru kuri narakhile mane aji etu din to napungchi bole thakise. Hoile bi takhan para sacrifice kuri kena shuru kuri kena rakhi dia para ama khan aji etu pungchi ase. Etu karne kiman jon kunuba dunia chari kena jai jaise, kunuba itya bi jinda ase. Eneka kiman jon para etu ENPO laga sapna FNT kuri bole karne sacrifice kuri kena ahise. Sob logote aji din te bishi khushi pa etu janai di ase. Ama khan aji din to ek kisim te bishi khushi pa bole laga din ekta, aro bishi mon dukh kuri bole bi ekta din ase. Kile khushi pabo lage koile mane to ama khan 16 years struggle kuri kena 2010 te memorandum submit kuri kena ama khan sacrifice kuri kena, kam kuri kena aji etu fulfill kurise. Etu karne ama khan bishi khushi pabo lage. Hoile bi mon dukh to kile hobo lage koile mane to ama khan laga journey to khotom hua nai to. Aji ekta chapter hi khotom hoise de. Aru etu chapter tu manu khan hath te thaka para mangi kena loise ama khan. Loi dise ama khan logote. Aji tu etia tu ama khan laga hath te hoi jaise. Etu karne mon dukh ase. Ama khan kinika loi kena jabo. Ama khan laga journey tu khotom hua nai de. Aji aru shuru kuri ase. Aru aji bishi tan wala ase. Kile koile mane tu aji tu ama khan laga hath te rakhi dise to. Ama khan laga hath te rakhi kena bhangai dibole bi ama khan opor te ase. Banabole bi ama khan opor te ase. Etu karne ama khan bhangaise koile to manu khan osor te sorom khabo de. Aji iman jama kura to ama khan sorom khabo. Hoile bi success kuri kena jaise koile mane na, ama khan laga generation khan para bi thank you kobo de. "Our grandfathers, our leaders were great" koina takhan kobole paribo. Etu karne ama khan bishi itya para aro hushar kuribo lage. Kile koile itya ama khan laga hath te manu khan para ani kena di dise. Etu loi kena jabole to ama khan opor te ase de. Kali bi ama khan unity hua para, mon ekta hua para, aji etu achieve kuribo parise. Hoile bi aru aji para to aru bishi aru mon milibo lage, bishi sacrifice kuribo lage. Enika hoile mane ama khan laga FNTA to dream to realize kuribo paribo de. Aji ama khan khotom hoise na nohoi, aji shuru kuri ase, etu napauribi. Aru ama khan sob para jani ase, Naga manu logote ama khan eki thakibole ase within the state of Nagaland. Etu karne ama khan dusra Naga khan ke bi thank you kobo lage. Takhan para bi modot kura karne, takhan para bi munjur kura karne aji ama khan etu dream tu realize kuribo parise. Etu karne takhan ke bi thank you koi kena eki logote mili kena thakibo lage. Aru takhan bi ama khan logote khushi pabo lage. Kile koile aji ama khan juka ekta alag banai dia to takhan karne bi etu aram ekta ase. Aru ama khan eki logote ekta hoi kena jabole laga bhabana sabana to etu para fulfill kuribo paribo. Etu karne ama khan sob logote mon mili kena jabole karne koshish kuribo de koina etu janai di ase. Aji ama khan laga unity dikhi kena, ama khan laga support dikhi kena ama khan bi bishi mon dangor hoi ase. Aji ama khan Dimapur airport to pura flood hi kuri dise. Etu nishina dusra time te bi ama khan etu unity tu maintain kuri kena thakibo lage. Etu support, etu enthusiasm tu ama khan sob logote thakibo lage koina etu bishi request kuri ase de. Itya tak bishi bhal ase, hoile bi aru age te bi aru etu logote bhal jabole karne ama khan koshish kuribo lage. Aru etu karne tu it will not be an easy step. We have to make lots of sacrifices de. Aram para pabo enika nohoi. Ama khan bishi sacrifice kuribo lage. Aru ama khan bishi humble hobo lage. Aji etu pa to Parmeshwar para morom kura karne ama khan etu success kuribole dise de. Ama khan manu laga takot para ase na bhabibi. Ama khan manu laga takot para parise koile mane na, ama khan blessing na pabo. Hoile bi Parmeshwar laga morom para, tar guide kura karne, ama la leaders khan logote, tar para loi kena bera karne, etu ama khan aji success kurise. Israelites khan bi etu same face kurise de. When they disobeyed God, they were in trouble. Hoi na nohoi? Ketia takhan galti kurishe, etu time te takhan blessing pa nai to Israelis khan bi. Hoile bi ketia takhan Parmeshwar la kotha mani kena thik pra jaise, etu time te takhan blessing bishi dangor paise. Etu karne ama khan Parmeshwar to age kuri kena, etu FNT karne to Parmeshwar age kuri kena ama khan kam kuri kena jabo lage. Eneka etu bishi aji etu welcome kura nam te apuna sob logot yate thaka khan ke request kuri di ase. Aro kobole mon ja tu etu bi ekta ase ki purana leaders khan kiman ase, etia yate ama khan laga former president Tsapikiu Sap bi bohi kena ase, aro general secretary Manlang Phom bi bohi kena ase, takhan bi ekta architect thakise etu FNT laga movement te. Etu nishina bishi manu ase leaders khan, nam kobole napari kena. Etu karne aman etu khan ketia bi napahoribo lage. Sob manu nijor laga part olop tu khila karne aji etu happen hoise de. Etu karne ama khan sob sacrifice kura lagai ase. Aro public khan, apuni khan etu sacrifice nokurile mani to, public khan pra prarthana nokurile mani to, public khan pra poisa pra modot nokurile mani to, ama la movement bi age najabole thakise. Apuna public khan ke bi bishi khushi pai ase. Aro etu same spirit to maintain kuribi, so that ama khan laga sapna ki ase, etu fulfill kuribo. It is not only our dream, it is the dream of our generation, it is the dream of our grandchildren. So we have to fulfill it through humility, through unity, through love. Etu moi apuna sob logot te etu aji din iman important occasion karne apuna ke etu request kuribole mon ase de. Aro koa nishina, etia last hour te jai kena aman ENPO president Chingmak Chang pra loi kena officials khan, tribal laga kiman jun jai kena enika takhan camp kuri kena takhan aram pra boha nai de, bishi dukh kuri kena bohi kena etia bi bishi dukh ase. Etu karne moi time bi bishi loi dibole mon nai, kile hoile iman flight te berai nai enika. Etu karne takhan ke bi bishi khushi pai ase. Etia present team laga pra bi bishi strategy bhal banai kena ja pra etu ama khan success kuribole parise. Etu karne apuna sob logot te bishi khushi pa etu janai di ase on behalf of Eastern Nagaland people living in Dimapur, Kohima, Chumou, aro ini Niuland te thaka khan bi kunuba to ahi kena thakibo pare. Etu karne etu sob laga nam te apuna logot te bishi khushi pai ase. Aro whatever may happen in our places after achieving FNT, Eastern Valley thaka yate laga thaka manu khan laga welfare bi napahori dibi. Ama khan laga ki problem ase, etu te bi apuna understand kuri dibi. Kali tak tu enika bishi understanding di jai thakise. Kohima laga hobi, Dimapur laga hobi, etu te thaka Eastern manu karne ama la ENPO parent party khan pra bi bishi understand kuri kena jaga jaga te adjust kura baji kuri kena enika bishi bhal pai ase. Aro moi hope kuri ase, prarthana kuri ase ki even in future ami khan etu bhal relation to maintain kuri kena jabo, enika sapna dangor ase de kona etu bi apuna logot te koi ase. Once again, thank you so much to all the officials from Delhi, led by our president, and also to all the gatherings here, all the public gathered here. Thank you so much. Your support has made us very proud, feel very proud, and then made us to be more hardworking and achieve our goal. Etu karne apuna sob logot te bishi khushi pai ase de kona etu janai di ase. Thank you so much. Utai murum kurina, respect kurina thakia ami khan ENPO president pra loi kena team khan. Today, I stand here, the president of the United Sangtam Student Conference, on behalf of the eight federating units of ENSF, to say thank you to all the ENPO former leader, present leader, ENSF present leader and the former leader, involved the former and the present leader. We would like to say thank you for your hard work that you have put forward for the upliftment of our ENPO community. And I would also like to say thank you to our Honorable Prime Minister Narendra Modi and our Honorable Home Minister Amit Shah for listening and hearing the cry of the ENPO. And the last but not the least, the eight federating units, on behalf of the eight federating units, we would like to congratulate all the ENPO populations that you have did a very good job, and congratulations to you all. And now we have already signed, but it has to be materialized. Therefore, I request the state government and the central government to pass in the parliament and make it materialized at the earliest. Thank you. God bless all. Etia ami khan next program te jabo. Etu short speech ase. So I would like to call upon Shri A Chingmak, President, Eastern Naga People Organization. Sir, please come and take your time. Chairperson, aru yate Chumukedima, Dimapur, Kohima sub-unit laga office bearers khan, ex-parliamentarians khan, senior retired bureaucrats khan, aro Eastern citizens khan, kiman jun jama hoi kena ase, bishi khushi pa janai ase. Ami khan laga delegation team 43 manu jaise, aro ami khan 5th February 2026 te itu FNT laga memorandum of agreement sign kurise. Reverend pastors khan, Dimapur Chumukedima laga loi kena, yate ami laga colleagues khan, team members khan, aji apni khan ami khan ke honor dia, apni khan ami khan ke grand reception kura sai kena, moi aji to ini suku pani ulai ase. 1996 te ami khan laga leaders, founding members khan, Mister Bowang, Mister Late Chabang Sikan loi kena ami khan itu ENPO form kurise. Ami khan Eastern manu dukh pa, ami khan andhar te thaka ujala te ani bole tai khan start kuri na kam kuri na aise. Ai kena ami khan 2007, 25th May, state mangi bole ami khan kotha hoise. Itu time te ami khan soita jat thakise. Tikhir, Eastern Sumi thaka nai. Ai kena 2010, 6 December te, late Y Mongkop Phom, President ENPO thaka time te, ami khan Government of India ke statehood manga laga memorandum submit kurise. Itu pra loi kena, ite more than one and half decades hoise. Ami laga predecessor, Mister Azad Kyo Sangtam time te, Government of India pra tai khan ke itu FNT, special arrangement for 10 years, itu offer kurise. Itu accept kuri kena, tai khan laga footprint te ami khan kam kuri kena aise. Bishi manu, amar Eastern manu khan, ekdom grassroots pra loi kena, officers khan tak, illu members khan, tai khan contribute kuri kena, aji ami khan itu kam pari ase de. Isor ke thanks dia ase. Ami khan itu negotiation te, ami khan ke offer kura FNT, ami khan la Honorable Prime Minister of India, Mister Narendra Modi, Honorable Union Home Minister, Shri Amit Shah, aru Union Home Secretary, Shri Govind Mohan pra loi kena Home Ministry officers khan, aru yate state te ami khan Honorable Chief Minister Doctor Neiphiu Rio pra loi kena tai laga cabinet colleagues, aru Nagaland Chief Secretary loi kena state laga top bureaucrats khan, Aru ami khan laga chief negotiator A K Mishra, aru tai la team members. Tai khan bishi ami khan ke suggestion bi di kena, aru ami khan ke rasta dikhai kena, aji ami khan laga FNT to itu stage te ani dia ase. Oi, ami khan ENPO executive loi kena tribal khan, ami khan team kiman jaise, ami khan jai kena on behalf of all the EN people, EN citizen nimite ami khan sign kuri kena aise. Hoile bi, ami itu kobole mon ase. Ami khan laga ENPO movement tu, itu grassroots level pra ami khan laga movement ase. People's movement ase. The credit for signing of Memorandum of Understanding on FNT goes to each and every citizens of our Eastern people. Let us thank God. Aji to ami khan paise. Kali pra jeta to ami khan dangor kam, itu kam loi jabole ase. Government of India, Government of Nagaland, ENPO loi kana, milai kana itu ami khan bacha jonam paise. Sokra mota pai kana ase. Itu ke ami khan kineka dangor kurai dibo. Ami khan aji nishina, ami khan atta tribe milai kana, ami khan etu kam kuribo paribo de. Ami khan back to back hoi kana ami khan kam kuribo naparibo de. Aji kineka khushi pai kana ami khan etu receive kuri ase. Etu nishina ami khan etu FNT to ami khan etu bhal rasta te ami khan taike dangor kuribo lage de. Aji ami khan atta jat. Manu jaga te milabo, ami khan jaga te jai kana alag alag bhabna thaki. Manu logote bi soro. Yate ami khan kineka manu laga jaga te thaki ase. Kiman jun Eastern area pra ulai kana thaki ase. Olop suku dekha, olop manu nishina jana, manu nishina pongja khan apuni khan ase. Aru back home, ami khan laga public khan kiman backwardness te, kiman dukh kuri kena ase. Ami khan sob nimite yate Kohima, Dimapur, Mokokchung, nohole bahar te jai kena thaka kiman jon manu ase, etu ami khan Eastern manu public laga apni khan tu ambassador ase de. Dusra Naga khan logote, nohole dusra jati khan logote thaka time te apni khan tu ami khan laga representative ase kena bhabna kuribo de. Aru yate ami Naga civil society khan, Naga prominent leaders khan bi ami khan la cause te bishi support kura manu thakise. Ami nam nokob hoile bi takhan ke bi bishi thanks di ase de. Aru Naga manu khan etu sob ke appeal kuri ase. Etu arrangement to ami khan for a period of 10 years and it is within the state of Nagaland ase. Oi, Government of India pra ami khan funding ki dibole ase, ami khan dibo. Hoile bi ami khan Nagaland bhag kuri kena aji ja nai. Etu nimite Naga manu khan bi ami khan laga cause te ako bi poila kineka support kurise, ami khan Eastern manu uplift kuribo nimite takhan laga support bi moi appeal kuri ase aru hodai continue dibo nimite. Aji FNT to ami khan laga goal, higher goal ase de. FNT te ami khan narokibo. Ami khan la goal ase, statehood ase. And FNT is a first step towards achieving our goal. That is statehood. Sob manu etu mon te rakhibo de. Aru aji short speech dise, ami Ketia ami khan central leaders khan khobor dibo, ami khan Eastern area te dangor ami khan Thanksgiving aru declaration program lobole ase. Etu nimite bi ami khan sob manu prarthana kuri kena rukhi thakibo de koi kena. Again, ami sob Eastern yate Dimapur, Chumoukedima, Kohima citizens khan ke bishi khushi pai janai ase. Thank you. Former President ENPO, Sir Chabike Sangtam. So, sir, please accept this token of appreciation. The last program te ahibo, Thanksgiving prayer by all the pastors of Eastern Nagaland Churches of Dimapur and Chumoukedima. In charge will be Reverend Donglong Konyak, Pastor KPPD. Etia ahi kena morom pra time loi lobi. Yate ahi kena thaka senior pastors aro fellowship pastors kiman ase, aro ordained ministers khan kiman ase, morom pra yate ekbar ahibi. And in thine hand is power and might, and in thine hand it is to make great and to give strength unto all. Now, therefore, our God, we thank thee and praise thy glorious name. This is the word of God. Prarthana kuribo. Sepseba, yomane chao, Apuni etia manu khan nimite bhabana dangor rakhi kena, aji nimite hi nohoi, hoile bi aha din nimite bi bhabana kuri kena, ki kam kuri kena aise. Kunuba murise, etia kunuba jan thaki ase. Murile bi, tar khan laga family, apuni nacharibi. Aji kiman jon kam kuri ase, apuni ashish di dibi.